Voilà musidɓe, assalaamu alaykum. Haray meɗen salmini julɓe Allah ɓen fof, meɗen weltanii muraadu moƴƴuru. Haray ko non woniri assistance humanitaire d'urgence wontunde ka meɗen Maamu, wonde gollande Lagine fof. Haray no julɓe Allah ɓen haray no humpitii sonnaajo wonno ko feƴƴini ka meɗen ɗoo ɗe, on tinii non haray ko moodi makko haray woni ko, en tout cas, ko hawre makko hango feƴƴini, disons comme ça, parce que les enfants sont présents, il faut savoir comment parler les choses. Donc, haray musidɓe, ko ɓawto ɗum non men arno men ƴetti paykoy koy, min tigi présidente on, mi arno mi yaadi e koy ɗoo paykoy ɗiɗoy ka an. Parce que hari kun ɗoo paykun no hirɗon ɗoo ni, paykun kun jungo makko ngon no helii, kono kamɓe hari ɓe anndaa helu ngal. Ɓay men yehi ton, ɓe waɗi radio, ɓe holli men helii. Donc, haray ɓe waɗi ko ɓe doit waɗde kon, mo suivude traitement makko. Haray non mbimmi nde ñande kadi, ɓeynguure wonno ko jonni mi kun boobun tosokun ɗoo ɗe. Mi arti ga, mi waɗi yewtere, ɓe holli jooni wondema yo mi yaadu e ɓiɓɓe ɓen haa wona jonte ɗiɗi. Hara kun ɗoo paykun jiwun woni ko ndikki. Kono musidɓe, on tinii ko yahi no firta ko saati, parce que min hari mi alaa ɗoo, miɗo yehi mission Labe, ko jooni hay mi naataali taho ka suudu. Donc, tawi déjà nulal yehi kadi ka ton ɗe wondema yo men artir paykoy koy. Donc, haray ɓawto ɗum ɗon, oɗon anndi piiji ɗin ko waawɗen waɗde ko wallitagol julɓe Allah ɓen. Donc, haray piiji ɗin en waawataa insistude e majji panndi. Haray non, alhamdulillahi rabbil alamina, oɗon anndi feno justement mi yaadi e kun boobun tosokun ɗoo, mi watti e ɓee ɗoo ɗiɗo ka suudu ton ɗe. Haray mi informe no julɓe Allah ɓen fof wondema haray partenaire ɓe meɗen woɓe tambitiiɓe mojobere nden wontuɓe ka meɗen lantan inni Guinée Équatoriale. Wonno ko walliti en heɓuɗen o nafakka ɗoo e sonnaajo wontuɗo ka meɗen Amérique. Haray justement ka bureau mi sokuno ñaameteeji ɗin, parce que mi waawaa naɓude ka suudu ko paykoy koy won ton, ɗum ka antooɗe fii yo ñaɓɓe fuɗɗoro ñaametee maɓɓe on. Kono hari ɓay mi yehi Labe hari ko han mi arta men fuɗɗo utiliserde ñaameteeji ɗin. Kono ɓay hari ɓeynguure nden inni yo men artir paykoy koy. Alhamdulillahi rabbil alamina, ko ɗum waɗi si mi ƴettodi ñaameteeji ɗin. Ɗii ɗoo ñaameteeji ko paykoy koy woniri yo ko ɗon ɗi ñaametee. Donc raison pour laquelle je laisse pas la nourriture chez moi, parce que mi artirii paykoy koy. Donc haray ko paykun gorun kunni, ko jiwun kunni e hino o ɗoo kadi. Haray non e hoore ko men artiri ɓe kon, haray ko anndintingol on oo ɗoo gaynaali traitement makko on ka laptan. Haray ko waɗi kadi men naɓunoo ɓe ko fii wallitagol famille on, parce que yiiɓe ɓay ɗoo yoo ɗa réaction o waɗi ko men ari ɗoo. Ko men ari ɗoo tun hari oo ɗoo accii wullugol, kono o wullii ɗoo, parce que yimɓe ɓen no arde juuroo e makko. Haray piiji ɗin ɗi welaa fii. Haray fow e mum, ɓiɗɗo si heɓaama ko tortoɗen Allah, ko Allah waɗu barki e makko. Ɓiɗɗo ko fii fow, wonaa fii aadenjo gooto, parce que min mi anndaa ɓeynguure nden, mi anndaa hay gooto ɗoo, ko fii Allah wooti annabiijo waɗi haa si mi ari, mi ƴetti paykoy koy, mi naɓi ɓe ka an, han ɓeynguure nden ƴetti hoolaare waɗi e amen, batte golle ko woni e golleede kon, han ɓe inni jooni mi yaadu e paykoy koy. Kono ɓay Allah tawi kadi haray kañum kaaw paykoy koy holli yo men artir paykoy koy, haray men artirii paykoy koy hoore jikki. Hanki ɓe yahuno ton, mi inni paykoy koy, ɓay mi alaa ton, ɓe waawataa hendagol ɓe, parce que ko e hoore autorité ɓe mi jonna paykoy koy, kañuma kadi e ɓeynguure nden, e surtout kadi e mokobaaɓe ɓen. Donc si aadenjo gooto yahanii fayɓe ɓen, surtout ɓaawo an, mi waawataa jonnu autorité ɓe ƴettu paykoy, parce que mi anndaa. Donc ɓe habbolan hannde no mi iwri nii Labe, hay mi hootaali, min yo ɓe habbolan, mi hendo fayɓe ɓen, ko ɗum yahani wo ko yaango paykoy koy. Mi artira paykoy koy. Hara hino ɗoo bidon nebban, saaku maaro, saaku basalle, e on non nobbo, e ɗuma, e maaji, e concoy kadi meɗen sonnoonoɓe, parce que men yaannooɓe ko ɓe ɓattino kon tun ɓe yaaduno e mum. Haray kadi jonnon lan ɗoo numéro, parce que mi alaa ɗoo espèce. Mi watta ɗon kadi e montant ɗoo 500 000. Haray ko ɗum ɗoo mojobere nden heɓuno ko men ɗankora paykoy koy. Hannun ɓe iwa ka amen ɓe ara, ɓay non Allah tawi men artirii ɓe. Haray men artirii ɓe ɗum ɗoo, haray ko toroto Allah kadi, yo Allah yaafo faatiiɓe, yaafotooɓe yaafaaɓe. Haray ko ɗum wonno ko addi men. Jooni, numéro hombo mo mari Orange Money? Waɗee ɗoo. Banque centrale. 622 60 80 80. Vraiment, mais surtout présence mon Ari, ari. Ça nous dit beaucoup de choses. Ari, ari. Peut-être donc, on peut ɗum ɗoo ko ono waɗi haa o wulli, vraiment. Parce que ɗum ɗoo nayi haa indira sama kala. Paykoy koy oɗon doit ɓe woɗɗinde ka ɗumaaji ɗi woni waɗde ga. C'est pas bien. Parce que si ɓe woɗɗinaaka ga, haray c'est pas bien. Na yo hollu paykoy koy o situation ɗoo waɗi. Ɓe ko fayɓe ɗi. Ɓee ɗoo huunde anndaa e o programme ɗoo. Ɓee ɗoo ko fayɓe ni, ɓe doit cargo, ɓe ka fatunde ga, ɓe doit cargo, voilà, c'est pas bien. Donc, ndaaree so hendi ken buɗɗi, ndaaree so hendi ken buɗɗi. Donc, mesdames, messieurs, vous l'avez noté, hein, assistance humanitaire d'urgence, comme d'habitude, nous sommes venus dire bonjour à la famille. Nous avons ramené les enfants officiellement, parce que les enfants étaient chez nous. Donc, ils ont demandé à ce qu'on ramène les enfants, alhamdoulilah. Ma chérie, arrête, s'il te plaît. Donc, alhamdoulilah, nous avons envoyé la nourriture. Monsieur le premier conseiller chargé de la politique à l'ambassade de la Guinée, à Guinée équatoriale. En tout cas, merci à vous. Et Madame Kadiatou, je pense qu'elle est Kadiatou des États-Unis d'Amérique. Donc, nous sommes ça. Nani, merci à vous, mes amours. Nous vous disons un grand merci de la confiance, de la fidélité. Donc, yo, ne menen me. Yo, menen me. Na. Jaraama nani, barka, mi weltanike Allah, mi weltanike. Menen me. Barka koy welti, Allah yoɓon ko ɓuri moƴƴude. Ton joytomo ɗoo non hara on naɓaali mo ka laptan. Parce que ko ma o yaha laptan on non. So on fokkitii kadi ko yo noddu men, men holla on docteurjo makko. Parce que oo ɗoo doit no ka iwgol ton haa o gayna traitement makko on, ɓe yaɓayna en handira fenaande. Ko cellal oo ɗoo ngal ɓuri moƴƴande ɗe nguri. Naa ka centre de santé, accee faltonire kadi ɓeya. Ton naɓu o ka centre de santé. Ko ka laptan mawɗo, so on naɓii mo ɗoo, o yi'u jungo makko ngon, so on naɓii mo ka centre de santé, ɗon haray wonaa menen inni on ɗum ɗon de. Men naɓay mo, maam. Men naɓay mo. Nani? Ay, so a yiɗi. O wona. Hannde o wanni. Jooni ka hattu ɗon no. Rendez-vous makko on ko le 4 ka. Rendez-vous, hannde o yahuno ka laptan, rendez-vous makko on ko le 4. Son rendez-vous c'est le 4. So on fokkitii noddee men, ko menen anndi docteurjo makko on. On confie ko docteur makko on doit waɗde mo. E waɗiren ɗum non, woto on jiiɓto, affaire juuɗe no mari problème. Si ɓe haɓɓii ka ɓale, si ɓe woɓɓe si waawaali ko problème. Woto on aamu noddugol men, men naɓa boobo on ka laptan. So ndikkii ko ɗum ɓuri nafude en fof meɗen. Ɗum ɓuri moƴƴude. Ɗum ɓuri moƴƴugol. Bien. O wona. Merci. Aji, adi, adi boobo. Nous, on vous laisse. Merci pour la confiance, pour l'attention. Assistance humanitaire d'urgence, c'est pas facile avec les activités, mais on tient bon. En tout cas, paix à l'âme de la défunte, celle qui est décédée, qu'Allah l'accepte dans son paradis éternel. Et à tous les hommes qui sont mariés, faites beaucoup attention dans les foyers. Aimez vos épouses, protégez vos épouses, ne faites pas du mal, comptez sur Allah le Tout-Puissant. Encore une fois de plus, prenez bien soin de vous. Bonne soirée.